Maertae, caedao teudeuq lafkhoer, dawrtav yaq myav ghaq le-anr taq, myav kuv le-anr taq nga. Arlawr-iq, teudeuq tsawrmyanr-anr gar nae curbaf tiqbaf maqya-aq jeq. Lawr-iq, tsawrmyanr-anr gar nae, hawr nar, heughaq nar, teudeuq lafkhoer aqyawf mrler mirnae lawr-iq, aqyawf mawrlar ngaq, aqyawf siqnya ngaq, aqyawf aqyuif deuq haer nae bi bof-a jeq, khoerlof khoerlof bof de laer, khoerlof khoerlof laer, tsawrmyanr khoerlof se de laer. Siqdar heughaq nawq jeq byaer nawq tsawrmyanr ngar lawr-iq, nawr nyiq par baq ya ngaq laer tsawrmyanr bof nae nawr se ngaq, heughaq nae se ngaq, heughaq teu maqse de lawr. Ngaq nae se nae ngaq-euq aqyuif ghaq dzaq nga. Nar heughaq ngar gar mr jawrjawr mirnae, nawr bae nae kur-eu ghaq gar mr jawrjawr mirnae aqyawf maqjanr mawf nga. Yawbanq-a laer maqtsaq laer siqnya mirnae, tirkov kov-a laer siqnya mirnae, aqyawf maqmr mawf nga. Teumirnae garkawv heu aqyawf aqnyir bo sawqtser-eu lar nga lawr-iq, marmar nar aqyawf sawqtser maqlor nga jeq, aqyawf-euq maeq-eu saqlaq deuq-anr, laftav tiv deuq-anr ngaeqcawq-aer nga. Laftav tiv deuq aqyawf diqlar jeq lof, teulof janr nga nawr laer maqtsaq nga laer. Nawr gar mr jawrjawr-aq aqyawf nae har haer-eu bi ya mr nmr laer, aqyawf nuima lafkhoer aqyawf tiqkawv maqmr ma. Teumirnae aqyawf mawrkawr tawq-awr nae sawqtser-eu lof mae. Jeuq mae, sawqtser-eu jeuq mae. Jeuq mae. Kaqpae aq nar, aqyawf sawqtser-eu lof, lof nav garkawv kawv ma pyeuf-awr sawq จังหวัดขอนแก่น nae ตรวจสอบ laer dur-aq, iqnymr taqbir khanqkhanq lan ni, 40 กว่าจังหวัด oeqtser jeq จังหวัด lafkhoer, uqkav lafkhoer pov taq nya mae. Bo siqdar armyav-eu, armyav parlar nar, yeu mar mar, myav ni myav ni. Jarlif lafkhoer teudeuq lafkhoer aertaq, Kalizaq iqnan maqsiq maqdawr, Miqyaer yarkhaq dar mae. De, Miqyaer nae khanr maqsiq-aq, Miqyaer pyur daq mar dzaeq, tiqsiq deuq tiqbaf taef-aer taqbi dov-ir. Miqyaer-euq ciqdur tiqbymr dzer, iqnan aqduimaf smr-eu hoeqdzaq nar, Miqyaer-anr yawf hoeqdzaq nar, Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar le-a de. Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif-a. Ngar iqnan tserbymr tiqbymr maqjav keuv aerkhawf nae-aq, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-anr Miqyaer-anr yawf hoeqdzaq-eu bi mr nymr laer nawmaf aernaeq ma. Jarlif keuv tsanr lafkhoer nae, de, nawmaf sharnoeq-ir. Teumirnae yawshuif yawdawr dawr laer pyur baf zmq ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, aqduimaf Kalizaq yadaef mae. Hawr nae arsaq saq-eu kawv, yawhuiq siq yawzaq tser lafkhoer gar jov-aer taq-a. Aqjeq mirnae arhu aryamq, iqnan maqtser, iqnan maqtser maqgar taq laer gardanr maqtsoeq-eu dawq taqngae. Khoerlof-aer aer-eu dawq khoer-aq, tsawrganr anr-eu dawq maqngeur-a. Heugar taq-aer pawnae aerlef nar, aqjox nar, อดีตคือบันไดสู่ปัจจุบัน jeq, jeurlar-eu jeq-aq, iqnan-euq darjmq pyeuf-a. Tov-aer mya laq? อดีตคือบันไดสู่ปัจจุบัน jeurlar ngae jeq-aq, iqnan-euq darjmq bi candav lef-eu gharduq, gar ngaq lof candav laf lawr, darjmq pyeuf jeq darjmq. Heugar candav laf mawf nar, nawmaf jir ya candav laf de, gar jawrlar mawf nar de, darjmq nae ya candav laf, baqnae jawr nae maqdav lar nya nga. Teumirnae, tsawrmawq tsawr-eu nae dawq ja ja nar, jeurlar ngae garkawv, or, saqja nya lawr-iq, ngaqsaq ka-eu garkawv ja nar, ngar jir nar-a lar, ngaqsaq ka-eu garkawv ja nya lar. Uqshoe ngaqsaq ka-eu garkawv jir ja maq-ar lawq nga nya-eu gar paer lar nga. Ngaqsaq ka-ir nae ngaqjeq jov gha laer, ngaqjeq yawmof ngar laq, ngaqjeq laer ghae nya mae laq, laer ghae ngaqjeq-anr ngaqsaq paf ler nya mae laq, paf ler nya, ngaqjeq laer ya mawf-a jeq, uqshoe aqyawf jir ja keuv mae. Teu garkawv nae-ar lawq-iq, maqsiq maqdawr-eu garkawv nae ja-awr nae, tsawrhaqzaq khoerlof ya ghae nga jeq, ya dzaq ni gharduq, tsawrhaqzaq nuima laer ghae nga jeq, laer maqghae jeq. Teumirnae, jeurlar ngae-euq jeq, aqduimaf dawq ja ja lef nar, aqduimaf-euq saflar paw bihuiq larni, aqduimaf mr ngae pawf lawq tanqluf-eu, Miqyaer maqjan, paershuir janluf-eu, myav jeq-ar lawq, khanqpanq maqmawr khawr-eu guiqtanq luf-eu, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr janlar-euq ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr siqnya lar-euq ma. Arlawr-iq, teumirnae gar aqjox-aer aer nga laer nar-iq, jeurlar-eu jeq-anr aqduimaf guiqlanq huiqma. อดีตเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณ gar lafkhoer tov-aer taq nga lawr-iq, ปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่า ปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย